ວຽກງານການເມືອງ. ຫ້ອງການເມືອງກົມໃຫຍ່ພະລາທິການກອງທັບ ແມ່ນອົງການໃຈກາງຂອງກົມໃຫຍ່, ເປັນເສນາທິການໂດຍກົງໃຫ້ແກ່ຄະນະພັກກົມໃຫຍ່ພະລາ ກ່ຽວກັບວຽກງານພັກ, ວຽກງານການເມືອງ, ເປັນໃຈກາງນຳເອົາມະຕິ, ຄຳສັ່ງ, ຂໍ້ກຳນົດ, ກົດລະບຽບຕ່າງໆຂອງຄະນະພັກຂັ້ນເທິງ, ເອົາໃຈໃສ່ຊີ້ນຳນຳພາອົງການຈັດຕັ້ງມະຫາຊົນຊາວໜຸ່ມແມ່ຍິງ ໃຫ້ເຄື່ອນໄຫວຕາມບົດບາດ, ຈັດຕັ້ງເຄື່ອນໄຫວໂຄສະນາຂ່າວສານ, ສິລະປະ, ວັນນະຄະດີ, ກິລາ, ຍູ້ຂະບວນການຕ່າງໆໃນທົ່ວກົມໃຫຍ່ພະລາທິການກອງທັບໃຫ້ຟົດຟື້ນແຂງແຮງ. ວຽກງານຫ້ອງການ. ຫ້ອງການກົມໃຫຍ່ເປັນເສນາທິການໃຫ້ຄະນະພັກ, ຄະນະບັນຊາກົມໃຫຍ່ພະລາທິການ ໃນການຄົ້ນຄວ້າ, ວາງແຜນການ, ຊີ້ນຳວຽກງານຮອບດ້ານ, ຕິດຕາມກວດກາຄວາມຄືບໜ້າໃນການຈັດຕັ້ງຜັນຂະຫຍາຍທິດຊີ້ນຳຂອງກົມໃຫຍ່ພະລາທິການໃນແຕ່ລະໄລຍະ, ເປັນໃຈກາງປະສານສົມທົບກັບບັນດາອົງການ, ກົມກອງ ແລະ ພາກສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງທັງພາຍໃນ ແລະ ພາຍນອກກອງທັບ, ຄຸ້ມຄອງງົບປະມານ, ກວດກາເອກະສານຂາອອກຂາເຂົ້າ ແລະ ຮັກສາວັດຖຸຮັບໃຊ້. ວຽກງານຫ້ອງການບໍລິຫານ ມີໜ້າທີ່ຮັບປະກັນວຽກງານພະລາທິການພາຍໃນອົງການກົມໃຫຍ່, ຄຸ້ມຄອງປົກປັກຮັກສາອາຄານສະຖານທີ່, ວັດຖຸພາຫະນະທີ່ປະກອບໃຫ້ຫ້ອງການຕ່າງໆທົ່ວກົມໃຫຍ່ພະລາ. ວຽກງານພົວພັນຮ່ວມມືຕ່າງປະເທດ. ກົມໃຫຍ່ພະລາໄດ້ປະຕິບັດຕາມແນວທາງການຕ່າງປະເທດຂອງພັກ, ກໍຄືແຜນການຮ່ວມມືກັບຕ່າງປະເທດຂອງກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ. ຜ່ານມາໄດ້ພົວພັນຮ່ວມມືກັບກົມໃຫຍ່ພະລາທິການກອງທັບປະຊາຊົນຫວຽດນາມ, ຈີນ, ຣັດເຊຍ, ແລກປ່ຽນຄະນະຜູ້ແທນຖອດຖອນບົດຮຽນ, ການບຳລຸງກໍ່ສ້າງພະນັກງານວິຊາສະເພາະ, ການປິ່ນປົວພະຍາດ, ຊ່ຽວຊານການແພດ, ຫຼັກສູດອົບຮົມກອບກູ້ໄພພິບັດ, ເກັບກູ້ລະເບີດ, ການຊື້ຂາຍອາວຸດຈຳນວນໜຶ່ງ ລ້ວນແຕ່ໄດ້ຮັບການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ. ສຳລັບພົວພັນຮ່ວມມືກັບສາທາລະນະລັດສັງຄົມນິຍົມຫວຽດນາມ, ເອົາໃຈໃສ່ເສີມຂະຫຍາຍສາຍພົວພັນມິດຕະພາບ, ມູນເຊື້ອຄວາມສາມັກຄີພິເສດ, ການຮ່ວມມືຮອບດ້ານກັບກອງທັບປະຊາຊົນຫວຽດນາມ, ສອງຝ່າຍແລກປ່ຽນຖອດຖອນບົດຮຽນຊ່ວຍເຫຼືອເຊິ່ງກັນແລະກັນໃນດ້ານຕ່າງໆ, ການບຳລຸງກໍ່ສ້າງພະນັກງານວິຊາສະເພາະ, ການປິ່ນປົວຄົນເຈັບ, ຊ່ຽວຊານ, ການຂົນສົ່ງຜ່ານແດນ, ອົບຮົມຫັດແອບ, ຊ້ອມຮົບ, ຊ້ອມກອບກູ້ໄພພິບັດ ເຊັ່ນ ຝຶກຊ້ອມກອບກູ້ໄພພິບັດສາມຊາດ ລາວ, ຫວຽດນາມ, ກຳປູເຈຍ ປີ 2022, ປີ 2024 ແລະ ປີ 2025. ການພົວພັນຮ່ວມມືກັບອະດີດສະຫະພາບໂຊວຽດ, ຣັດເຊຍປັດຈຸບັນ, ໃນໄລຍະຜ່ານມາກໍໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອທາງດ້ານວັດຖຸ, ເຄື່ອງຈັກ, ພາຫະນະເຕັກນິກ, ອາວຸດກະສຸນ. ພ້ອມນີ້ຍັງມີການຈັດຕັ້ງຊ້ອມຮົບຮ່ວມລະຫວ່າງສອງກອງທັບລາວ-ຣັດເຊຍ ຄື ຊ້ອມຮົບລາລົດ ປີ 2019 2022 ທີ່ບ້ານແປນ ເມືອງພູກູດ ແຂວງຊຽງຂວາງ ແລະ ຊ້ອມຮົບລາລົດ ປີ 2025 ທີ່ວິທະຍາຄານກົມມະດຳ. ໂຄງການເກັບກູ້ລະເບີດເພື່ອມະນຸດສະທຳລາວ-ຣັດເຊຍ ປີ 2020 ຫາ 2024. ພົວພັນຮ່ວມມືກັບກອງທັບປົດປ່ອຍປະຊາຊົນຈີນ ໄດ້ມີການເປີດກວ້າງ ເປັນຕົ້ນແມ່ນ ການຮ່ວມມືກໍ່ສ້າງໂຮງງານທາດລະເບີດ, ໂຮງງານລູກປືນທະຫານຮາບ, ກໍ່ສ້າງຂະແໜງພະລາທິການທັງລະບົບບຳລຸງ ແລະ ກໍ່ສ້າງ, ຊ່ວຍກໍ່ສ້າງຕຶກເກົ້າຊັ້ນໂຮງໝໍສູນກາງ 103 ກອງທັບ, ຝຶກຊ້ອມກູ້ໄພພິບັດເພື່ອຊ່ວຍເຫຼືອມະນຸດສະທຳດ້ານການແພດ, ຂະບວນການລົດໄຟສັນຕິພາບປີ 2022, ຊ້ອມຮົບໂລ້ກຳບັງ 1 ປີ 2023 ແລະ ໂລ້ກຳບັງ 2 ປີ 2024. ຕະຫຼອດໄລຍະ 70 ປີແຫ່ງການກຳເນີດ ແລະ ເຕີບໃຫຍ່ຂະຫຍາຍຕົວ, ໂດຍພາຍໃຕ້ການນຳພາອັນປີຊາສາມາດ, ສະຫຼາດສ່ອງໃສຂອງພັກປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວ, ເຫຼົ່າຮົບພະລາທິການກອງທັບ ໄດ້ຮັບການສ້າງຕັ້ງ ແລະ ຊຸບຫຼໍ່ໃນສົງຄາມຕໍ່ສູ້ປົດປ່ອຍຊາດ. ເຫຼົ່າຮົບພະລາທິການ ນັບແຕ່ມື້ສ້າງຕັ້ງມາຮອດປັດຈຸບັນ ໄດ້ຮັບການກໍ່ສ້າງເຕີບໃຫຍ່ເຂັ້ມແຂງ, ປະກອບສ່ວນຢ່າງຕັ້ງໜ້າເຂົ້າໃນການກໍ່ສ້າງ ແລະ ພັດທະນາປະເທດຊາດ, ເຮັດສຳເລັດໜ້າທີ່ທີ່ພັກລັດ ກໍຄືປະຊາຊົນມອບໝາຍໃຫ້ຢ່າງມີໄຊ. ຕໍ່ກັບຜົນງານ ແລະ ໄຊຊະນະທີ່ຍາດມາໄດ້ນັ້ນ, ພັກລັດກໍຄືກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ ຈຶ່ງມອບນາມມະຍົດໃຫ້ແກ່ກົມກອງລວມໝູ່ ແລະ ບຸກຄົນຢ່າງສົມກຽດ. ໃນນັ້ນມີວີລະຊົນແຫ່ງຊາດຈຳນວນສາມສະຫາຍ ຄື ພັນເອກ ນາງໄຕເພັດ ສີລາເພັດ ແພດ, ນາງໄມວົງ ເທບທິລາດ ແພດ, ພັນຕີ ຄຳເມົາ. ນັກຮົບແຂ່ງຂັນ 24 ສະຫາຍ, ບຸກຄົນໄດ້ຮັບຫຼຽນໄຊອິດສະຫຼະຊັ້ນ 2 ຈຳນວນ 21 ສະຫາຍ, ຫຼຽນໄຊອິດສະຫຼະຊັ້ນ 3 20 ສະຫາຍ, ກົມກອງລວມໝູ່ໄດ້ຮັບຫຼຽນໄຊແຮງງານຊັ້ນ 2 ຈຳນວນ 29 ກົມກອງ, ຫຼຽນໄຊແຮງງານຊັ້ນ 3 68 ກົມກອງ, ບຸກຄົນໄດ້ຮັບຫຼຽນໄຊແຮງງານຊັ້ນ 3 ຈຳນວນ 893 ສະຫາຍ, ຫຼຽນໄຊພິລະອາດຫານຊັ້ນ 3 ຈຳນວນເຈັດກົມກອງ, ບຸກຄົນໄດ້ຮັບຫຼຽນໄຊແຮງງານຊັ້ນ 2 487 ສະຫາຍ, ຍ້ອງຍໍກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ ຈຳນວນສອງກົມກອງ. ຜົນງານ 5 ປີວັນສ້າງຕັ້ງກອງທັບປະຊາຊົນລາວ ຄົບຮອບ 70 ປີ, ກົມກອງລວມໝູ່ໄດ້ຮັບຫຼຽນໄຊອິດສະຫຼະຊັ້ນ 2 ສີ່ກົມກອງ, ຫຼຽນໄຊແຮງງານຊັ້ນ 2 29 ກົມກອງ, ຫຼຽນໄຊແຮງງານຊັ້ນ 3 68 ກົມກອງ. ເຫຼົ່າຮົບພະລາໄດ້ຕັ້ງໜ້າອອກແຮງຂະຫຍັນ ເພື່ອຮັບປະກັນ ທຸກໆອັນໃຫ້ກອງທັບລາວ ໄດ້ເຮັດໜ້າທີ່ຊາດລາວນີ້ນັບວັນເດີນກ້າວ ເພື່ອພີ່ນ້ອ ງລາວກ້າວໄປດ້ວຍຄວາມມຸ່ງຫວັງ. ພະລາທິການແມ່ນທະຫານກອງທັບປະຊາ ຍັງເປັນແຖວໜ້າ ດ້ານສ້າງສາລ້ຽງສັດປູກຝັງ